Lavarse las manos regularmente es una de las mejores maneras de eliminar los microbios, evitar enfermarse y prevenir la propagación de microbios a otras personas, ya sea que esté en su casa, en el trabajo, de viaje o afuera de la comunidad. No importa dónde se encuentre, mantener las manos limpias es una de las medidas más importantes que puede tomar. Lavarse las manos regularmente o utilizar un desinfectante de manos a base de alcohol, cuando no hay disponible agua y jabón, ayuda a mantenerlo a usted y a los que lo rodean sanos. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Jütüjaa aa'u, müinka jükamajünüin tü akamajuushi mojulaasükat ayuuikat atüma wayuu, türa müinka jaa'inmajaale juulia, aneena jia, nnojoleena jia ayuulin, otta müsia müinka ji'rülein, jaa'inrülein, ayuuijeena jia, anteerü ayuulii jünain jaa'in, jünain jüsoso, jüpana, eesü tü wanülüü cáncer münakat, otta müsia ayuuijeerü jikiiru'upünaa waneepia. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jeenajirüin jia jüpüla jaa'inmajaainjanain juulia makat aka türa waneepia, jürütkaapa ji'raje'era.